Apli'kmuj, Tami Eymin? By Jeffrey Burton. Na newt wla utan wikip muin. Muin maw ksatk mila'sit ta'n tujiw weli-kiskɨk. Na kwiluatl witapal Apli'kmujl. Na se'skwet, "Apli'kmuj, tami eymin? Mimkwasin net? Mukk mimkwasu. Apukjik na Pa'kewimk." Na elapa'sit aq nemitoq natuwey ala stoqnji'jituk. Na teluet, "Apli'kmuj, ki'l net?" Na neyaqa'sit jijkluewji'j aq teluet, "Baa. Mu na ni'n Apli'kmuj." Na muin teluet, "A, ketu' wije'win katu?" Na jijkluewji'j teluet, "E'e, ketu' wije'wul." Na nike' jijkluewji'j na maw kwiluatl Apli'kmujl. Na se'skwet, "Apli'kmuj, tami eymin? Mimkwasin net?" Aq elapa'sit aq ankaptɨk ala la'taqsun aq teluet, "Etuk je eyk na'te'l." Na neyaqa'sit wla ki'kli'kweji'j aq nutuatl jijkluewji'jl. Na teluet, "Pip, pip. Mu na ni'n Apli'kmuj. Ni'n na ki'kli'kweji'j." Na jijkluewji'j teluet, "A, ketu' wije'wiek katu, ni'n aq muin?" Na ki'kli'kweji'j teluet, "E'e, ketu' wije'wuloq." Na nike' ki'kli'kweji'j na maw kwiluatl Apli'kmujl. Na se'skwet, "Apli'kmuj, tami eymin? Mimkwasin net?" Aq elapa'sit aq ankaptɨk ala kutputi aq teluet, "Etuk je eyk na'te'l." Na neyaqa'sit wla lentuk aq nutuatl ki'kli'kweji'jl. Na teluet, "Mu na ni'n Apli'kmuj. Ni'n na lentuk." Na ki'kli'kweji'j teluet, "A, ketu' wije'wiek katu, muin, jijkluewji'j aq ni'n?" Na lentuk teluet, "E'e, ketu' wije'wuloq." Na nike' lentuk na maw kwiluatl Apli'kmujl. Na se'skwet, "Apli'kmuj, tami eymin? Mimkwasin net?" Aq elapa'sit aq ankaptɨk ala llutaqn aq teluet, "Etuk je eyk na'te'l." Na neyaqa'sit wla mia'wj aq nutuatl lentukl. Na teluet, "Miaw. Mu na ni'n Apli'kmuj. Ni'n na mia'wj." Na lentuk teluet, "A, ketu' wije'wiek katu, muin, jijkluewji'j, ki'kli'kweji'j aq ni'n?" Na mia'wj teluet, "E'e, ketu' wije'wuloq." Na nike' mia'wj na maw kwiluatl Apli'kmujl. Na se'skwet, "Apli'kmuj, tami eymin? Mimkwasin net?" Aq elapa'sit aq ankaptɨk ala stoqn aq teluet, "Etuk je eyk na'te'l." Na neyaqa'sit wla takli'j aq nutuatl mia'wjl. Na teluet, "Kwak, kwak. Mu na ni'n Apli'kmuj. Ni'n na takli'j." Na mia'wj teluet, "A, ketu' wije'wiek katu, muin, jijkluewji'j, ki'kli'kweji'j, lentuk aq ni'n?" Na takli'j teluet, "E'e, ketu' wije'wuloq." Na msɨt waisisk kwilua'titl Apli'kmujl. Tujiw we'jitu'tij omnaha lakla'ns. "Mimkwasit etuk na'te'l Apli'kmuj?" pipanikesit takli'j. O' pa mu wen meteka. Na takli'j mawkiljet, "Newt, ta'pu, si'st." Aq msɨt newtsiniw se'skutijik, "Apli'kmuj, tami eymin? Mimkwasin net? Mukk mimkwasu. Apukjik na Pa'kewimk." Na tewiet klapis wla Apli'kmuj. "Kwe' nitaptut, meskey mu kisi-liewap tami kiskuk. Sa'q na ilamko'tasi wjit Pa'kewimk." Na nike' poqtelmultijik Apli'kmuj witapk, aq muin weswa'latl Apli'kmujl aq kekujoqja'latl, tujiw pipanimatl, "Nuta'n net apoqnmuksin?" Aq poqji-apoqnmua'tliji. Na kespi-a'tuksitkik.